बाधुइरी ह्राङला कासे क्रुसी पिन्‍जी। ङा दोब्री भ्रबा धुइरी ह्राङ साल म्रासी ग्‍यालामा उन्‍जी। ङा पापरी ग्‍यालामा धुइरी ह्राङला कासे क्रुसी पिन्‍जी। ङा दोब्री भ्रबा धुइरी ह्राङ साल म्रासी ग्‍यालामा उन्‍जी। प्रशंसा फुल्‍ला चु ङाला सेमहेन्‍से, प्रशंसा फुल्‍ला चु ङाला सेमहेन्‍से, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ओ, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ङाला मिखरी फ्‍यासी पिन्‍जी, तिबा सेमदा थुइसी पिन्‍जी। शैतानना बन्‍धनग्‍यामसे तिनी ङादा ब्‍लासी पिन्‍जी। ङाला मिखरी फ्‍यासी पिन्‍जी, तिबा सेमदा थुइसी पिन्‍जी। शैतानना बन्‍धनग्‍यामसे तिनी ङादा ब्‍लासी पिन्‍जी। ओ येशू, मोइगो लाला, चु ङाला सेमहेन्‍से, मोइगो लाला, चु ङाला सेमहेन्‍से, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ओ, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ङा रिची भ्रबा धुइरी यारी चुङ्सी क्रिङ्सी पिन्‍जी। जम्‍मासे ग्‍लाबा धुइरी येशूसे ङादा ह्रो पिन्‍जी। ओ, ङा रिची भ्रबा धुइरी यारी चुङ्सी क्रिङ्सी पिन्‍जी। जम्‍मासे ग्‍लाबा धुइरी येशूसे ङादा ह्रो पिन्‍जी। मोइगो लाला, चु ङाला सेमहेन्‍से, मोइगो लाला, चु ङाला सेमहेन्‍से, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ओ, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। पापरी ग्‍लाबा धुइरी ह्राङला कासे क्रुसी पिन्‍जी। ङा दोब्री भ्रबा धुइरी ह्राङ साल म्रासी ग्‍यालामा उन्‍जी। ङा पापरी ग्‍यालामा धुइरी ह्राङला कासे क्रुसी पिन्‍जी। ङा दोब्री भ्रबा धुइरी ह्राङ साल म्रासी ग्‍यालामा उन्‍जी। प्रशंसा फुल्‍ला चु ङाला सेमहेन्‍से, प्रशंसा फुल्‍ला चु ङाला सेमहेन्‍से, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ओ, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। हो, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। हालेलुया। होसाना, परमप्रभु परमेश्‍वरदा। हालेलुया। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। परमेश्‍वर, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। साँच्‍चीनै प्रभु, ह्राङसे ङन्‍दा प्रभु ह्रो लबा मुला प्रभु आबा। ङन्‍ना पापगदेग्‍याम प्रभु खेबाला लागि ह्राङसे ङन्‍दा ह्रो लसी, ह्राङसे ह्राङला ल्‍हुइदानोन ओ प्रभु बलिदान लसी अर्पण लसी प्रभु आबा। ङन्‍ना थिबा सेमगदेदा ह्राङसे थुइबा मुला। ओ ह्राङला मलम प्रभु ह्राङसे ङन्‍दा फोर्बा मुला ताकि ङन्‍दा निको लबा मुला। ङन्‍दा खम्‍ना लबा मुला प्रभु आबा। ङन्‍ना जम्‍मान अधार्मिकताला गेगदेदा प्रभु ह्राङसे क्षमा लबाला लागि धन्‍यवाद। ङनी पापरी क्‍याल्‍बा धुइरी ह्राङला कासे ख्रुस्‍युजी प्रभु आबा। ओच्‍छे ङनी धोपरी भ्रबा धुइरी ह्राङ नाङसल दोःसी मान्‍ने, य्‍हाल दोःसी मान्‍ने प्रभु ह्राङसे ङन्‍दा ग्‍याम उन्‍स्‍युजी प्रभु। तिग्‍दा भिसम ह्राङला वचनसे ह्राङसे सुङ्बा मुला कि ङा चु जम्‍बुलिङला य्‍हाल हिन्‍ना, ङा एन्‍दैदा य्‍हाल पिन्‍बार खबा हिन्‍ना। जुन य्‍हाल चा जम्‍बुलिङरी हेसी जिन्‍बा मुला। थे य्‍हालरी कुनै पनि अन्धकार, ओ, बम्‍बारी य्‍हाल चा ह्राङनोन हिन्‍ना प्रभु येशू, ह्राङदा धन्‍यवाद मुला। मोइगो तगै। प्रभु आबा, ह्राङदा धन्‍यवाद मुला। ओ, ङनी पापा धुइरी, ङनी रिल्बा धुइरी, ह्राङसे ङन्‍दा प्रभु या दुजबान ह्रेन्‍बा मुला। ह्राङसे ङन्‍दा कोङ्बा ग्‍लारी ङन्‍ना काङगदेदा प्रभु स्थापित लसिबा मुला। तिग्‍दा भिसम ह्राङला वचन सुङ्बा मुला कि परमप्रभु परमेश्‍वरसे ङादा प्रभु नोप्‍बा थे खाडलग्‍याम गहिरो हिले दापग्‍याम ह्राङसे ङाला काङदा थे चट्टानथोरी राप्‍बारी ह्राङसे पुन्‍बा मुला। तिग्‍दा भिसम ह्राङसे सुङ्बा मुला, ङाला मण्‍डली ङाइ चु चट्टानथोरी स्‍होला। कि चु चट्टानथोरी चु मण्‍डलीरी कुनै पनि थे नरकला प्रभु, म्रापगदे विजय तबारी आखम भिसी मान ह्राङला वचन सुन्‍नु मुला। ओ प्रभु आबा, थे चट्टानथोरी ह्राङसे ङन्‍दा स्थापित लस्‍युबा मुला प्रभु आबा। धन्‍यवाद मुला प्रभु आबा। ह्राङ परमेश्‍वरदा जयजयकार तगै। अनि ङन्‍ना मीला मिख्ली फ्‍यासी मान्‍ने प्रभु आबा, ङन्‍ना थिबा सेमगदेदा ह्राङसे फान्‍ना लस्‍युबा मुला। अनि ङन्‍दा प्रभु साँच्‍चै नै माया लबा, दया लबा मुला। शैतानला बन्धनगदेग्‍याम तिनी प्रभु ह्राङसे ङन्‍दा ब्‍लासी मान छुटकारा स्वतन्त्र लबा मुला प्रभु आबा। ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला ह्राङदा। थुजेछे। धन्यवाद मुला प्रभु। येशू। धन्यवाद मुला प्रभु। परमेश्‍वर आबा। येशू। आदर महिमा साँच्‍चीनै प्रभु आबा, ह्राङदा प्रशंसा तगै, जयजयकार तगै। हालेलुया। होसाना ह्राङदा जयजयकार। जम्‍बुलिङला पापदा उठाब लबा ह्राङ परमेश्‍वरला ग्‍यु ह्राङबान दोसी मान तिनी चु जम्‍बुलिङरी फेप्‍खस्‍युजी। धन्‍यवाद मुला प्रभु आबा, थे बलिदानला लागिरी, थे समर्पणताला लागिरी तिनी ह्राङ परमेश्‍वरसे ह्राङला गिकखेन जानानला लागिरी पुइखस्‍युजी। कि ह्राङदेन छ्‌याम थे प्रभु ब्रेक तबा थे सम्‍बन्‍धदा निर्माण लबाला लागिरी तिनी ह्राङला झा ख्रीष्‍ट येशूला थे मृत्‍युग्‍याम थे ह्राङ क्रुसरी बगब लबा थे काग्‍याम परमेश्‍वर आबादेन छ्‌याम गिक तना लबा मुला प्रभु आबा। धन्‍यवाद मुला कि ह्राङला वचन सुन्‍नु मुला कि परमेश्‍वरग्‍याम पुइखबादा जुनसे विश्‍वास लला थेसे साँच्‍चै नै जुकजुकधोनाला ल्‍हुइ याङ्ला भिसी मान सुङ्बा मुला। ओ प्रभु आबा, धन्‍यवाद मुला ह्राङदा। तिग्‍दा भिसम ह्राङसे ङन्‍दा जुकजुकधोनाला प्रभु ल्‍हुइ दोन्‍बा मुला प्रभु आबा। धन्‍यवाद तगै ह्राङदा। प्रशंसा तगै, आराधना, इज्‍जत, मान सम्मानला योग्य परमेश्‍वर ह्राङ बाहेक अर्गु खालैनोन आरे। धन्‍यवाद मुला तिनीला मन तिनीला दिन ह्राङसे ङनी दुगुदा दोन्‍बा मुला प्रभु आबा। ह्राङला झाझामेगदे चुरी प्रभु पोप तबान प्रभु देश विदेशग्‍याम विभिन्न ग्‍लागदेग्‍याम तसी चुरी ङनी तयार पोप तसी मान ह्राङला छान्‍दा जयजयकार प्रशंसा मोइगो लबा मुला प्रभु आबा। ह्राङदा प्रशंसा, आदर, इज्‍जत, मान सम्मान सदन सदन तगै। तिनीला चु प्रशंसा, आराधना ह्राङला छानरी च्‍योर्ला येशू ख्रीष्‍टला छानरी। आमेन। आमेन।